La charbonièra, de la guèrra, non trobavan pas de travalh. Alors, son tot nombrós anar a la charbonièra, sortir de charbon. Alors, ieu me soi fait la charbonièra, on sortit 25 tonas de charbon. En combien de temps ? En 2 meses, on sortiá 20 tonas par jorn. Alors, avec l'ieu, ben, j'avais la cabana. Alors, on prenait la lampe, le carbure, et puis nous en avons, on prenait le pic pour faire le charbon. Alors, il y avait un qui faisait que rouler le wagon, oui. Et le rouleur, là. Mais le rouleur faisait que mas aquò. On dressava son wagon en arrivant, le matin, et puis allez. Après, on rotlava tot le jorn. Combien vous étiez à travailler dans la mine ? On serait quatre, cinq, ça. Ah ben, nous, on faisait, on tirava le partout, et on mettait la cartouche au doigt, et puis nous en anavan manjar. Parce que la poudre, la fait mal à la tête, le gaz. Alors, quand on a le temps de manger, le gaz se s'évapore. S'évapore. Ah. Et partant d'ici, on l'a fait pendant 2 ans. On a travaillé des mois, de mai, 5, 6 mois, 1 an, per trobar le charbon. Ah ben, parce qu'il en crevait la roche aussi. Alors, elle était longue ici, hein. La mettait au moins 3, 4 ans par crebar. Là-bas, on fait 56 mètres. Il en crevait la roche, la roche, il en crevait 56 mètres. Il y avait 1,50 m de charbon, même, hein. Alors, tiens, il y avait le charbon après. Alors, le mon frère qui a pris la mine de la cabane, e ieu soi anat a Saint-Jean. Je me suis fait la mine à Saint-Jean, ieu. Le charbon, nous pouvions faire un chantier a gaucha e a drecha. E me mancava, même, un montatge. Quand fasiá un montatge, fasiá una traînée, e par le rouleur, elle allait le faire sur la plancha. Le vagon èra plen. En 2 minutes, èra plen. Et après, quand, après, le charbon ne marchait plus. Alors, je fais la visita de la charbonièra.